ဟော်ꩻ အီခရာႏ ထင်ႏလမ်းတသာတာႏတဲ့၊ ယသ္မိံ ပဒေသေ ကပ္ပေတိ၊ ဝါသံ ပဏ္ဍိတဇာတိယော။ ယသ္မိံ ပဒေသေ ကပ္ပေတိ၊ အုံခမ်း အရပ်မွဲကိုတယောဝ်းတဲ့ နဝ်ꩻ၊ ကလေး အုံစား အရပ်မွဲတယောဝ်း။ ဝါသံ ပဏ္ဍိတ ဇာတိယော၊ အရပ်တသာသာကို ကလေး အုံစားစားဒါႏ ပညာရှိနဝ်ꩻတဲ့။ သီလဝန္တေတ္ထ ဘောဇေတွာ၊ သညတေ ဗြဟ္မစာရယော။ သညတေ သညတောတမေု ဘောဇေတွာတဲ့ လွိုင်တဲင်ဗာႏ စာဂဗာႏ၊ လွိုင်ဗာႏ ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့မ သီလဝန္တ၊ သီလကောင်းပုဂ္ဂိုလ်၊ သီလငတ်ပါꩻမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်၊ သီလသွစ်ပါꩻမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်၊ ပုဂ္ဂိုလ်နေနဝ်ꩻစားနဝ်ꩻ လွိုင်ဗာႏ စာဂဗာႏ နဝ်ꩻ ဖြတ်။ သညတေ သညတေ နဝ်ꩻ မန်ကိုနှုတ် စောင့်စည်းမှုတဲ့၊ လိုꩻကထိန်ꩻဒါႏအကျူ၊ လိုꩻကထိန်ꩻဒါႏအခန်း၊ လိုꩻကထိန်ꩻဒါႏအဖြောင်း ပုဂ္ဂိုလ်နေနဝ်ꩻစားတဲ့ နဝ်ꩻ လွိုင်ဗာႏ စာဂဗာႏ။ လိုꩻကထိန်ꩻ အကျူအခန်းနဲ့မ ရုပ်ဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ နဝ်ꩻစားတဲ့၊ တောမ်ႏအကျူတဲ့ လဲတွုပ်ဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ၊ လဲတွဲဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ၊ လဲပတ်ဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ၊ လဲဒုံဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ နဝ်ꩻ။ တောမ်ႏအခန်းတဲ့ လဲပတ်ဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ၊ တောမ်ႏအခန်းတဲ့ လဲပတ်ဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ၊ လဲချဲမ်ဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ၊ တောမ်ႏအကျူတဲ့ တွုပ်ဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ၊ ရုပ်ဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ၊ ဘုံဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ နဝ်ꩻ။ အဲ့ဒါ သညတေ၊ လိုꩻထိန်ꩻအကျူဒါႏ၊ လိုꩻထိန်ꩻအခန်းဒါႏ၊ လိုꩻထိန်ꩻအဖြောင်းဒါႏ နဝ်ꩻ။ ခွန်တခဲတခီးဒါႏတဝ်းဝင်ꩻ နဝ်ꩻ၊ ယန်ခွန်တခဲတခီးတကား လိုꩻပညာတဲ့ တော့စား သွန်အပိုႏ၊ နာꩻတခွင်ငါးကဘူးနဝ်ꩻကွယ်၊ နာꩻတခွင်ငါးကချေနဝ်ꩻကတူကွယ်။ သွန်အပိုႏနဝ်ꩻ သွန်ရုံရုံရံရံ နဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻဟဲ့ ထိန်ꩻတဝ်းအဖြောင်း၊ ထိန်ꩻတဝ်းအဖြောင်း။ သညတေ ထိန်ꩻဗာႏဖြောင်းတဲ့ ထိန်ꩻဖြောင်း၊ သွန်အပိုႏတဲ့ သွန်ယဉ်ယဉ်ကျေးကျေး၊ သွန်အမာႏတဲ့ သွန်ယဉ်ယဉ်ကျေးကျေး၊ သွန်တပည့်တဲ့ သွန်ယဉ်ယဉ်ကျေးကျေး နဝ်ꩻ။ ထွာဘွန်ပစင်းနဝ်ꩻ ပစင်းထွာတေ သွန်အတပည့်ဒါႏဒါႏ နဝ်ꩻ၊ ပနာꩻထွာနာꩻထွာဒါႏ၊ နာꩻမဲ့ပလောက်နဲ့ သွန်အပိုႏနဝ်ꩻ သွန်ရုံတဲ့နဝ်ꩻ စွမ်းနဲ့ နဝ်ꩻ၊ ပနာꩻမဲ့ပလောက်နဲ့၊ ပနာꩻထူးမထူးဒါႏ၊ နထူးပါတဲ့ နေနဝ်ꩻစားဖုံႏ၊ နဝ်ꩻစားဖုံႏနဝ်ꩻ ရုံနဝ်ꩻ စွမ်းနဲ့ နေနဝ်ꩻစားဖုံႏနဝ်ꩻ။ သညတေ အရုံနေနဝ်ꩻစား တမေုဒါႏ၊ ဒေါ့ꩻငေါဝ်းတဲ့ ဥဥနုနု ယဉ်ယဉ်ကျေးကျေး၊ ထိန်ꩻဖြောင်း ထိန်ꩻကျူ ထိန်ꩻခန်း နဝ်ꩻဟဲ့ သညတေ။ ပုဂ္ဂိုလ်နေနဝ်ꩻစားတဲ့ လွိုင်တဲင် စာဂဗာႏတဲ့။ ဗြဟ္မစာရယော၊ ဗြဟ္မစာရယော အကျိုးဟော်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ရဟန်းသံဃာနဝ်ꩻ စွမ်းနဲ့၊ တနွေတောမ်ႏပိုႏ တနွေတောမ်ႏမာႏ နဝ်ꩻ၊ ပိုႏမာႏတဲ့ အဲန်ထဝ်း၊ မာႏတဲ့ အဲန်ထဝ်း၊ ဝင်ꩻမူႏတဲ့ အဲန်ထဝ်း၊ စွမ်းမဲတော့ စွမ်းစွမ်းတဲ့ မာႏတဲ့ အဲန်ထဝ်း၊ ဝင်ꩻမူႏတဲ့ အဲန်ထဝ်း နဝ်ꩻ။ အင်္ဂလိပ်ကတော့ living together, living together နဝ်ꩻ။ တတော်လမ်းတဝ်းတဲ့ အုံအီးလို့ဝါ အင်္ဂလိပ်တို့ကနဝ်ꩻ၊ မန်းခမ်းခါလဲတဲ့ အဝ်ႏလဲဉ်းတဲ့ နဝ်ꩻ။ တော်လမ်းတော်ပါတဒွိုန်း၊ အီတော်လမ်းတော်ပါတော့တဲ့ တဒွိုန်း၊ ယနာꩻဝါကဲတ်မ အီတော်လမ်း ဝါထုံး အုံအီးလဲဆို ဝါအဝ်ႏလဲဉ်းတဲ့ လမ်းဖြတ်။ နေနဝ်ꩻစားနဲ့ အင်္ဂလိပ်ဟဲ့ living together တဲ့ နဝ်ꩻ၊ ဝင်ꩻမူႏဝင်ꩻခို အရမ်းနဝ်ꩻ စွမ်းနဲ့။ မ ဗြဟ္မစာရယော ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻမူႏဝင်ꩻခို နေနဝ်ꩻစားတဲ့ တမွေးတဝ်း၊ မာႏအဝ်ႏနေနဝ်ꩻတဲ့ တမွေးတဝ်း နဝ်ꩻ၊ ဝင်ꩻမူႏဝင်ꩻခို နေနဝ်ꩻတဲ့ တမွေးတဝ်း၊ မာႏအဝ်ႏနေနဝ်ꩻတဲ့ တမွေးတဝ်း။ ပုဂ္ဂိုလ်နေနဝ်ꩻစားတဲ့ နဝ်ꩻ အဝင်ꩻမူႏဝင်ꩻခိုတဲ့ အဲန်ထဝ်း၊ အမာႏအဝါꩻတဲ့ အဲန်ထဝ်း၊ ပုဂ္ဂိုလ်ကထိန်ꩻ နဝ်ꩻ ကထိန်ꩻ မင်းတို့နဲ့ ဘုရားစာကရုဖုံႏနဲ့ အဲဒါကတော့ ကစားဝိုင်းတူတူ ကျွန်တော်ဝေးကြီးခါယူ အဲ့လိုဝေးထိန်ꩻဝေးကြတယ်။ ဘုရားစာကရုဖုံႏတော့ နဝ်ꩻ ပတိကစွမ်းနဲ့ လမ်းဝိုင်းနဲ့ ကစွမ်းဝိုင်းတူတူ ကျွန်တော်ဝေးနေမှာယူ နဝ်ꩻ။ နေနဝ်ꩻစားနဲ့ ဗြဟ္မစာရယော နဝ်ꩻ၊ တော်လမ်းတော်ပါတဝ်း နဝ်ꩻ၊ အဝင်ꩻမူႏဝင်ꩻခို မာႏတဲ့ အဲန်ထဝ်း။ နေနဝ်ꩻစားဖုံႏတဲ့၊ ပုဂ္ဂိုလ် နေနဝ်ꩻစားဖုံႏတဲ့ ဟဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်ထူး ပုဂ္ဂိုလ်မြတ် နဝ်ꩻ စွမ်းနဲ့။ နဝ်ꩻ နေနဝ်ꩻစားဖုံႏတဲ့ လွိုင်တဲင် စာဂဗာႏတဲ့ နဝ်ꩻ။ မ ခါလမ်းတသာသာကို ပွေနေဘွေသူနေစွမ်းစုလေ အုံစုတဲ့ အမျာꩻတာႏ သီလဝန္တ၊ သီလငတ်ပါꩻ သီလသွစ်ပါꩻမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်၊ သညတေ ထိန်ꩻဖြောင်း ထိန်ꩻနမ်း ထိန်ꩻကျူ ထိန်ꩻခန်း ကထိန်ꩻလပုဂ္ဂိုလ်၊ ဗြဟ္မစာရယော ပိုႏမာႏအဲန်ထဝ်း ပိုႏဝါꩻအဲန်ထဝ်း ဝင်ꩻမူႏဝင်ꩻခိုအဲန်ထဝ်း ပုဂ္ဂိုလ် နေနဝ်ꩻစား ဝါနဖိတ်ပါ လွိုင်တဲင် စာဂဗာႏတဲ့၊ မာꩻဗာႏကုသိုလ်တဲ့။ မာꩻကုသိုလ် မိဉ်ႏထွူနဝ်ꩻ ယာ တတ္ထ ဒေဝတာ အာသုံ၊ အရပ်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ လူဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏတဲ့၊ တာသံ ဒက္ခိဏမာဒိသေ၊ ကုသိုလ်အပုံနဝ်ꩻ ဝေဖေႏသော့ꩻ လူနဝ်ꩻဟား။ မိဉ်ႏဝေ နေနဝ်ꩻစားနဝ်ꩻ ထွာနုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ တာ ပူဇိတာ ပူဇယန္တိ၊ နီကဝေဖေႏ လူအမျှနဝ်ꩻ၊ တောမ်ႏကပူဇော်လူနဝ်ꩻ ပွိုးနဝါ၊ မာနိတာ မာနယန္တိ နံ၊ ထွာတဲ့ နီရက်လူ၊ နီသက်လူ၊ ဝဲနီ ပူဇော်လူ ရက်လူတဲ့ လူရက်ချာနီ၊ လူပူဇော်ချာနီ၊ အပူဇော်ချာနီ နုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ တတော နံ အနုကမ္ပန္တိ၊ နီအန္တရာယ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ကကင်ꩻ အထိန်ꩻဖေႏချာနီ။ ပွိုးနပီနဝ်ꩻ မာတာ ပုတ္တံဝ ဩရသံ၊ အမွိုးကရက် အပိုႏအတွိုႏ။ ဒေဝတာနုကမ္ပိတော ပေါသော၊ လမ်းဗွေႏ ကခံဗာႏလူတနမ်းသီး ရက်၊ ကခံဗာႏလူတနမ်းသီး မစနဝ်ꩻ၊ သဒါ ဘဒြာနိ ပဿတိ၊ မော့တသေသေ ထီတသေသေ ခွဲတသေသေ၊ အခွေအခါဖေႏ ချမ်းသာသုခဖေႏလူ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ။ ဟော်ꩻအီ အရထင်ႏလမ်းတသာတာႏ ပြန်အအဲန်သုနဝ်ꩻ သန့။ ငေါဝ်းလင်္ကာ၊ အုံလမ်းမယော ရပ်မယော လိုꩻကောင်းစေ ရိက္ခာ၊ လမ်းပါတသာ ဝေင်ꩻတသာ တဲခွါယံခုန်ကာ၊ လိုꩻစီရပ်ရာတနမ်း လျားစေဖျာꩻအုံ ရိက္ခာ၊ သံဃာပင်လူ ဒဲန်သွမ်လူ ခိုမူကုသိုလ်ပွါꩻ၊ ရွန်ရွါတဲလူ တခိုလူ နာꩻထူမျတ်တရာꩻ၊ ကုသိုလ်ဘွန်ယံ ဖုန်ကမ်တန် ကျွုန်ႏထင်ႏ ချမ်းသာပွါꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ပါဠိကို တပါတဲ့ လိုꩻကျွုန်ႏထင်ႏ လိုꩻကျွုန်ႏထင်ႏ၊ လိုꩻခွေကရိုꩻနဝ်ꩻ ချမ်းသာကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ အချမ်းသာနဲ့မ ကုသိုလ်ဘွန်အဝ်ႏတဲ့၊ ပကုသိုလ်အဘွန်အဟုန်အာတဲ့၊ ဖုန်ကမ်တန် ပဖုန်ကမ်တန်တဲ့ ကျွုန်ႏထင်ႏ။ ကုသိုလ်ပုည ဖန်ဖေႏဗာႏ လူသား ချမ်းသာပွါꩻ၊ တနမ်းဟုန်ဟဝ် ပကိုဟဝ် လိုꩻဟဝ် ချမ်းသာပွါꩻ၊ လမ်းဗွေႏဖုံႏယို မတ္တပို လူထို မေတ္တာပွါꩻ၊ ကုသိုလ်ဗွေႏယို လူကုမ်ကို ရမ်းထို ချမ်းသာပွါꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထင်ႏလမ်းတသာ မာꩻကုသိုလ် နဝ်ꩻ ဖိတ်ပင့်ရဟန်းသံဃာ၊ ဖိတ်လွန်လိုꩻဖြားလိုꩻတန် စာဂအထုံး နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကုသိုလ် မာꩻဘူးမာꩻနဲ တွမ်ႏကုသိုလ် ကလအကျိုꩻနဝ်ꩻ သန့။